Ngètèk, Kèyaè. Dhâddhi, sebelum Al-Mukarram Syekh Syukur. Anu, bânnè Al-Mukarram dhân kaulâ. Kèyaè ngaghâ' bhindhârâ burung. Dhâddhi, kaulâ ngèssèya sakejjhâ', ghi. Mèlè bâdâ ollèna manossa. Marèna, mèlè Al-Mukarram sè ngèssè. Ghi? Èngghi. Anu, plengngen cèthak mon èkoca' Al-Mukarram, Kèyaè. Ngghi lagi, aèng, Jong. Di hadapan jemaah yang keadaan duduk ini adalah suci yang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum dhân kaulâ tor-mator bân morok malem arè samangkèn, bâdâ tello', bâdâ empa' pangomoman sè bhâdhi èomommaghi. Pangomoman terpenting èka'andi' wali santri bân santrè Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Pertama, bahwa libur Maulid ditunda. Asal libur Maulid ka'dinto biyasana 10 arè. Ka'dinto ètunda dhâggi' bâkto palaksanaan umroh, liburra dhâddhi 16 arè. Dhâddhi, penundaan sè salama 2 bulân ollè bonus 6 arè. Hasil kesepakatan pengasuh, majelis pengasuh, dan pengurus pondok pesantren. Mengingat sadhâjâna keluarga dâlem umroh, pengurus juga ada yang umroh. Dhâddhi, padâ sè ajâgâ, Ibu Di. Dhâddhi, sè saè libur bâktona umrowan, kèng pas èberri' bonus bisa 16 arè, dhâggi' ghi' èbahasa bisa dhâddhi 17. 20 cèthagghâ jârèya. Rè 17, 20. Iyâ, ènte' ghâllu marèna. Karena sè jelas, mon 16 arè nèka ghi' buru dâteng, bâh, bâliyân, jân masompek dâ' sè ata... Dhâddhi langsung 17 arè. Dhâddhi kebijakan ghulâ mangkèn motossaghi 17 arè. Enjâ'. Ta' 20, enjâ'. Ta' nèng Tabar. Enjâ'. Aghâbây pondhuk dhibi'. Mundur sabulân. Bâdâ kèyaè èdhâng bâdhâng. Nomor 2, lu neng. Nomor 2, khusus santrè mangkèn bidhân ghulâ ma' lè pèkkèranna ta' sompek. Ghulâ bânnè ngonjhâng, ghulâ bâri'-bâri'en ngèssè pangajiyân neng Kalènang, Banyuanyar, Probolinggo, Patabanggi bân Syukur. Ellu neng-neng, jhâ' lako pam. Neng-neng. Dhâddhi nèka ma' lè ta' stres. Dan ternyata Syukur ka'dinto ollè penghargaan Bromo Award, ca'èpon yang sanggup memberikan pesan religi di dunia hiburan. Bân ternyata Syukur ka'dinto adalah alumni pondok pesantren. Dhâddhi, bi' ghulâ èyonjhâng khusus bân segghut ngèssè'è pangajiân, jhâ' ra ghulâ la kantang èpakala. Dhâddhi ghulâ tako' kala saèng, èyonjhâng bi' ghulâ ka'dinto. Dhâddhi nèka ma' dâteng bân pottrana bân Yuda. Dhâddhi marèna, lu neng-neng kala. Ko' ghi' moro ka kejjhâ'. Dhâddhi marèna, Syukur bân Yuda nèka dhâggi' marè pangajiân, ma' lè tampil, ta' onèng napa sè èkabânta la terserah rèng kadhuwâ. Kèng marèna ghulâ khusus pangajiân malem Senin, ma' lè aparèng bu-dhâbu sekadar semangat. Dan ternyata, èolangana polè, ternyata pembimbing beliau ka'dinto ghi' masa odi'in èngghi ka'dinto Kè Hasbullah, Rabulla. Dhâddhi pernah ngabdi ka Rabulla. Dhâddhi ka'dinto barokana kiyaè. Masya Allah, luar biasa. Dhâddhi ternyata ngabdi ka kiyaè ka'dinto cè' rajâna barokana. Dhâddhi ternyata laris, paghi bâ' jhubâ' ghâ' Syukur. Padahal mowana ghântengan ghulâ. Dhâddhi dhâri ka'dinto dan ghulâ mangkèn ngatorè beliau untuk hadir, ca'èpon beliau, "Gratis, Kiai." Polana padâ kiyaèna. Kèng ghulâ tao dhiri, yang bi' ghulâ èberri'na makè sakonè'. Malè kennèng kabelli roko'. Sè nomer tello', pesantren andi' badan usaha mangkèn, pangara pesantren aghâbâyâ bârung, nèser ka orèng sè awal-juwal. Pesantren pangara aghâbâyâ aèng, tapè ternyata biayana miliaran. Akhèrra pesantren mangkèn ka'dinto kerjasama bân parfum, bân parfumma luar biasa, ca'na sè ajuwâl. Yâ kan, dâ' iyâ, Kè. Tako' empèyan, wah, ngoca', "Mennang, jhâ' anu," kan sennengnga. Dhâddhi, ghulâ sebelum èghi-èghi rè. Kèng bhunten, ghulâ nyoba dhibi'. Kemasannya nèka kemasan besar, The Sultan nyamana, nèka kerjasama. Dhâggi' nèka ghi' èghâbâyyâghi foton ghulâ sè ngèr-sèngngèran ka'dinto, Bro. Nèka arghâna 36.000. Modâ? Iyâ, mon empèyan nèser majâr 40 ta' osa soso'. Èghâbây napa, Kè Musleh? Karowa, bangunan, bangunan, bangunan. Malè empèyan bisa berderma ka pondhuk. Ènte' ghâllu. Bârâng sè bâdâ mangkèn nèng è mobil ghun karè 200, lagghu' dâteng 1000. Dhâddhi, yâ, torè pas sampèyan sè dhâddhiyâ penjual polè daftar ka sapa? Ka Ji Edi, karena ghânèka sè andi' hubungan. Tapè, mohon maaf, sampèyan ta' ollè otang, ghulâ ta' nangghung risiko. Ghulâ ta' andi' pèssè, ten. Dhâddhi, bâ' tadâ' tompes dhâggi', Pak. Dhâddhi, bânnè badan usaha, badan tompes usaha, dhâggi'. Dhâddhi, begitu, ghi. Ka'dinto pengumuman sè selanjutèpon. Pengumuman paling akhir, malem Jum'at bhâkal dâteng, samoga tadâ' udzur, ka'dinto Syekh Ammar bhâdhi mimpin istighasah dâri Palestina. Pas pagi, ka'dinto aparènga amalan bân dzikir bân jhughân sanad dâ' ca-kanca sè penghafal Al-Qur'an untuk bisa cepat menghafal Qur'an. Dhâddhi, ajunan, yâ, sè biyasa ngajhi pagi sobbhuwân, sè biyasa Jum'at notop, untuk Jum'at bhâkal dâteng ta' notop. Terus kemudian, tangghâl 13 Oktober, èngghi ka'dinto teppa' ka arè Kemmès jhughân malem Jum'at, èngghi? Kemmès malem Jum'at. Kemmès malem Jum'at. Tangghâl 13 Oktober, ka'ento bâdâ Syekh Ashraf dâri Azhar Mesir, jhughân hadir ka pondhuk ka'dinto. Arè Jum'at jhughân pagi bhâkal aparèngana dares ponapa? Morok kasobbhuwân. Dhâddhi, sè kasokan untuk bergabung, ya, torè arè Jum'at pagi. Alhamdulillah, pondhuk ka'dinto makè nyar-anyar sèkut èrabuin syekh-syekh, ngghi, bân habaib. Bân alhamdulillah, malem arè mangkèn èrabuin kèssè. Dhâddhi, mon sè dâri Yaman, ka'amma kan syekh. Nèka kèssè. Untuk selanjutnya, bukan, soro toju' naè. Al-Mukarram, Kèssè Syukur untuk mendampingi saya di atas pentas. Bagus. Bagus. Ada. Aja, Bang. Nah, nah. Tangkolang. Nah, nah. Kak Rito. Ngelamik, Tong. Ngelamik, ngelamik. Ngetek, Kiai. Jadi, sebelum Al-Mukarram Syekh Syukur. Anu, bânnè Al-Mukarram dân kaulâ. Kiai ngaghâ' bhindhârâ burung. Dhâddhi, kaulâ ngèssèya sakejjhâ', ghi. Malè bâdâ ollèna manossa. Marèna malè Al-Mukarram sè ngèssè. Ghi? Ghi. Anu, pelengen cètak mon èkoca' Al-Mukarram, Kiai. Ngala'aghi aèng, Jong. Di hadapan jamaah yang keadaan duduk ini adalah suci yang luar biasa. Manabi ngènom, anè sè ma' abit bâkto. Dhâddhi, marèna nèka, Kang Syukur malè ngèssè, kaulâ ngèssè kadâ', ghi. Amin. Sabellum nèka. Kaulâ toju' ka'enjâ, ngghi, Kiai. Ka'enjâ, Kiai. Ngghi, ngghi. Ancor bu'-lembu'. Ngghi, ngghi, ngghi. Ghân bârâmpa mellè songko', Ghuru? 125. Karna mangghi'i panjhennengngan mellè teppa' ka sè cocong tengnga'an nga' Gunung Lamongan. Tapi alhamdulillah, Kiai, jamaah yang seperti ini, ini adalah salah satu kemauan untuk menuju jalannya Allah, yaitu اهدنا الصراط المستقيم. Mudah-mudahan semua jamaah yang hadir pada saat ini juga, yang seterusnya, ini mudah-mudahan barokah dari Allah akan diberikan kepada beliau. Mudah-mudahan panjang umur, umur yang barokah, rezeki yang banyak, barokah akan dikeluarkan oleh panjenengan, Kiai, ya Allah. Lo, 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 matè la. Pola kaulâ dhâddhi tola' bâlâ' pola. Ma' matè ding kaulâ omong. Ya Allah. Ya. Asli ngètèk kaulâ, Kiai. Lho. Ya Allah, ma' kaulâ. Ana'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang saya hormati saudara saya, sapa nyamana? Syukur. Syukur. Oh, Syukur CS. Apa CS? Corok salah aja. Èngghi, Syukur CS. Aduh, kaloppaè ka otang. Sè bâdhân kaulâ hormati, sadhâjâ pengurus pesantren, sadhâjâ pengurus majelis ta'lim. Alhamdulillah, malem arè samangkèn, bâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan akompol è sèttong tempat sè insyaallah penuh barokah, tempat yang penuh manfaat, èngghi ka'dinto kegiatan rutin malem Sennènan. Ka'dinto, Pak Syukur, mon malem Sennèn, èngghi nga' panèka ampon. Maghrib, pas dhâggi' sholat Isya berjamaah, pas dhâggi' bâdâ sholawat Banjari, buru palèman. Pas dhâggi' wali santri, dhâggi' bâdâ sè abhâkta hidangan untuk èparèngaghi ka santrè, ka pottrana, dhâggi' bânnya' ka'dinto. Dhâggi' sampèyan dhâbuwi na'-kana' nèka malè ta' stres. Tako' buru dâri pondhuk, bânnya' sè buru polana. Pola mè' duwâ' sampèyan, dhâggi' santrè bisa bettah bâdâ è ka'dinto. Bân pondhuk ka'dinto menerima dengan tangan terbuka, tako' sampèyan mondhugghâ polè. Bi' langsung bi' kaulâ, langsung sampèyan padhâddhiyâ ustad. Bâdâ dhâbu dâri orèng wali dâri Mesir, asmana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Sakonè' marèn, malè Syukur, sabu dhâbu. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi ka'dinto ulama masyhur di daerah Mesir, sè sèdhâna ka'dinto sè ngobhurraghi orèng, masyaallah, apolowan èbu dâri sakèng Sentuh hati, gitu. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Beliau ka'dinto andi' karangan Tafsir Asy-Sya'rawi, dan kaulâ jhughân ghi' messen, insyaallah 6 arè agghi', bâdâ Rabu. Mungkin dhâggi' bisa digali, bân bisa èbhurughâghi ka panjhennengngan. Apa kata beliau? مصادر التعاسة خمسة. Sumber kegagalan manusia itu bâdâ lèma'. Kaulâ tanya ka sampèyan, Rebbhu Bekkasan marè napa bhunten? Kita kan? Dhâddhi Rebbhu akhir bulân Safar kita marè kan? Rebbhu nèka mungkin. Èngghi, bhender ghi? Rebbhu nèka. Sè ca'na orèng para rabu mènabi Rebbhu Bekkasan èpakon ngastètè. Bâdâ Rebbhu Bekkasan Probolinggo, bâdâ? Bâdâ jhughân, ya. Bâdâ. Bekkasan. Rebbhu. Dhâddhi, Rebbhu Bekkasan, è Probolinggo jhughân bâdâ can Syukur. Sè jhâ'èpon ahlul hikmah, ahlul ma'rifah, è malem Rebbhu Bekkasan bân arè Bekkasan ka'dinto jhâ' pon èpatoron cem-macem musibah, jadi patut berhati-hati. Macem-macem panyakèt, musibah, ka'dinto patut berhati-hati. Nah, jhâ' pon dhân kaulâ, mènabi marèna panjhennengngan ka'dinto para rabu, ajhâuwi sè dhâri lèma' parkara, korang bekkasna. Èngghi, korang bekkasna. Korang arè ta' saèna. Ka'dinto insyaallah sadhâjâna arè saè. Al-ayyamu kulluhu lillah, kulluha lillah. Hari-hari itu semuanya milik Allah. Asy-syuhur kulluhu lillah. Ka'dinto bulan-bulan itu semuanya adalah milik Allah. Artinya apa, para bapak, para ibu? Kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn harus belajar bahwa dekati Allah, dekati Nabi Muhammad dengan cara berikut ini. Ka'dinto jhâuwi sè lèma' parkara marèna nèka. Syukur, Musleh, sampèyan, Yuda, kabbhi, apa nèka, kabbhi sè bâdâ, salamet. Jauh dari celaka. Jadi, masadirut ta'asa, sumber kecelakaan itu, kegagalan manusia ada lima. Nomor sèttong, al-bu'du anis shalah. Orèng sè ta' abhâjâng. Jadi, mon orèng ta' abhâjâng, gagal pasti. Anapa? Karena Nabi Muhammad ka'dinto nalèkana tapangghi bân Allah, ka'dinto lèbât Isra Mi'raj, Mi'raj, Mi'raj. Lah, kaulâ bân ajunan terro tapangghiyâ bân Allah. Ka'dinto bânnè Mi'raj, tapè lèbât shalat. Karena shalat ka'dinto Mi'rajjhâ orèng beriman. Satu conto, kaulâ bân ajunan ngajuwâghi proposal bân bâkto. Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Bellu' nèka mon èkandi bân sampèyan nyaman. Rabbighfirli, sapora'aghi abdhina. Warhamni, kanèserrè abdhina. Wajburni, totopè kakorang abdhina. Warfa'ni, angkat derajat abdhina. Warzuqni, parèngè rejhekkè abdhina. Wahdini, parèngè pètodhu abdhina. Wa'afini, pasalamettaghi abdhina. Wa'fu anni, sapora'aghi abdhina. Selesai. Nèka shalat sè bânnè. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto jauh dari shalat, ta' shalat, celaka. Celaka. Nomor dua, isyanul walidain. Orèng ka'dinto bhâkal celaka, mènabi sè nomor dua, isyanul walidain, dârâka ka rèng seppo duwâ'. Kaulâ nèka ngomong bâdâ orèng, ya. Malem apa? Malem apa? Sing isi pengajian, ya. Malem apa? Malam Jumat. Ah, bener. Kaulâ sè malem Jumat, ya, sè antara PPST, Res. Konjhângan kakessèn nèka. Dhâddhi kaulâ konjhângan ka'dinto. Kaulâ mator ka panèka. Yuda, ruangan sampèyan, Bu. Mon nèng è panggung, yâ, ruangan sampèyan, Bu. Nèng kan, bhunten, yâ, kèng ghun bârâmpa nyarè pèssè. Artinya, Yuda, kita tak bâkal, Bu, depan tak bâkal. Yang bârâmpa acting di ngaruh. Nama acting, acting. Artinya apa? Kaulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi terro dhâddhi orèng ontong, jhâ' kadârâ ka orèng seppo. Bâles kabhâghusân rèng seppo duwâ', walaupun tidak sepadan kalabân kabhâghusân rèng seppo duwâ', ta' apa. Bâles. Tèngghâl rèng seppo duwâ'. Sapa rèng seppo duwâ'na? Sapa mattowa duwâ'na? Parèngè semampu kita. Insyaallah barokah. Kèng sènga' buktèyaghi, mon bâdâ orèng ka'dinto dârâka ka orèng seppo duwâ'na. Ka'dinto para rabu, palangnga ta' kèra èdhântè'aghi sampè' ka akhèrat. Ghi' nèng dhunnya ampon èparèngaghi. Wal iyadzu billah. Dârjâwâghi bân Allah. Nomor tello'. Al-bu'du anil Qur'an. Jauh dari Al-Qur'an. Panjhennengngan, Pak, Bu, dhâlem saarè ngèrèng Qur'an ka'issa maos. Napa polè, alhamdulillah, para ulama ka'dinto aghâbây sèttong rumusan. Rèng-orèng kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu èpasemma' ka Al-Qur'an lèbât èpalebur maca Yasin. Èngghi, ya? Yasin nèka bârâmpa ayat? 80? Tello', ghi? 83 ayat ka'dinto èbâca bi' ghulâ bân sampèyan. Èpalebur Yasin, setiap bâdâ acara-acara Yasin, Yasin. Ka'dissa' sèttong usaha dâri ulama, ma'lè orèng-orèng ommaddhâ Nabbhi Muhammad ma'lè ta' jhâu dâri Al-Qur'an. Sala sèttong jhughân pondhuk ka'dinto aponapa? Pondhuk tahfidz, èngghi ka'dinto alasanna. Trè-santrè ma'lè ta' jhâu dâri Al-Qur'an, ya, ta' osa sampèyan maksa pottrana kodhu apal 30 juz, ya, sampèyan ta' apal du lembâr. Ta' osa, ta' osa paksa. Mon jhât la otak karanga' ghâllu bidârem. Coba dhisè ta' lem ongghâ sajuz. Ibu dârem. Tinggal ta' napa. Sè pentèng baro-, sè pentèng manfaat. Padâ bân lambâ' ghân Fatihah mandhi. Ghân orèng tao Fatihah mandhi. Nèka lambâ'. Mangkana nèka ghulâ bân sampèyan tinggal, ta' osa sa-paksa. Hatam mandhâr manfaat. Dah. Hatam mandhâr bisa èolangè è compo' sampè' tahqiq. Kan sanèka, Pak? Èngghi. Terros, sè nomer empa', èngghi ka'dinto, musahabatu julasa'is su'. Orèng nèka bhâkal gagal mènabi lebur along-polongan bân rèng-orèng ta' ghenna. Ajunan ka'dinto para rabu dâpa' ka ka'dinto, hadir ka ka'dinto. Ka'dinto malaèkat atompo mangkèn. Du'an jhuko' tasè' ghuru atompo. Makè ko' tasè' malolo èkakan bân sampèyan. Èghuring. Sampè' bâdâ nèng bhâsa Arab, "Akaltus samaka hatta ra'saha." Nèng ngonoro' mèsem. Tao nè jhâ' rèng. Oh, nèng bâdâ kètab. "Akaltus samaka hatta ra'saha." Kaulâ ngakan jhuko' tasè' sampè' ka tasè' kata. Terros ka tasè' kata, padahal bâdâ tokang du'aaghi buru-buru. Mangkèn nèko ghulâ bân sampèyan, ghulâ morok, sampèyan ngajhi. Nèka mangkèn nèko lagi pon kota sih. Itu lagi. Lah, du'a kasih ka'dinto para rabu, sè bisa ngobâ haliya kabâdâ'ân nasib manossa. Sampèyan sè tetep lagi dhâddhi rèng calaka', gara-gara hadir ka ka'dinto, insyaallah salamet. Sampèyan sè hadir takdir ta' saè, insyaallah langsung saè. Insyaallah husnul khotimah. Nèka, nèka. Makin kenceng. Sampun, umur berapa? Betul. Yes. Oleh umur 4 tahun ini Rasulullah. Umur sepitu. Betul, betul. Turun aja umur waktu. Jadi kan ini. Terakhir, ini kan pas kemarin mulai Yuda. Tunjuk petunjuk kamu Yuda. Oke. Mancung. Oh, mancung ya. Ada. Mega-mega orang tahu. Ada ridho bil qadar. Jadi, sè terakhir ka'dinto, ada ridho bil qadar. Orèng nèka bhâkal calaka' mon ta' narèma pastèna Allah. Nèka ajhâr sampèyan. Sampèyan nèka mon èparèngè pastè, jhubâ' bhâghus tarèma, karna ghento ampon la pastè dâri Allah. Sè jelas ampon onèng kadhi ponapa. Nèka sèttong conto apa nèka? Lambâ'. Iwi sambi man-kaman sareng rabulla sampèyan. Nèka, tekku mèngko, Kur. Iwi sambi kaman-kaman bân rabulla sampèyan. Èngghi, sareng rabulla. Sampè' èbâkta Pamekasan, bensinna sobung, ya sè aèng sareng rabulla buru montor. Jadi, itulah selain dari orang tua saya, beliau adalah guru saya yang pernah memberikan saya itu motivasi untuk dekat pada Allah dari beliau, Kiai. Alhamdulillah, ka'dinto. Tepuk tangan. Jamaah tepuk tangan. Saon. Jadi ternyata julasaul khair, ju'-toju' bân rèng-orèng bhâghus ka'dinto, termasuk panèka nèka. Orèng napa nèka? Ghâllu ra. Ghâllu. Orèng napa Sokkor nèka? Jhâ' rèng nèka along-polong bân ponapa? Rabulla, Kè Hasbullah, almarhum, rahmatullah alaih. Èngghi? Abân Kè Kamil kan? Abân Kè Kamil. Ka'dinto, ternyata, dhâddhi Sokkor. Togi mungkin, pon. Alhamdulillah. Mèsem. Semèsem belibis. Dhâddhi ka'dinto, para rabu. Nèka, ghulâ ghun terro amarèng onèng ka sampèyan bahwa palebur along-polong bân rèng bhâghus, palebur abâdâ nèng majelis bhâghus, maka sampèyan pacalaka'è sampèyan nasibbhâ bhâkal èobâ andi'â nasib bhâghus. Èngghi, conto nèka, pon. Sè bâdâ nèng seddhi'na ghulâ nèng, sè ghântèngan ghulâ. Dhâddhi, jhâu. Wah, ghântèngan Sokkor, para' kiamat. Dhâddhi, mangkana, ghulâ semata-mata ngonjhâng, ngatorè beliau ka ka'dinto, bânnè alawa'a, tapè semata-mata ingin memberikan motivasi ka sampèyan. Dhâddhi, ternyata orèng ta' nèng ra-noraèn orèng. Ternyata Allah Ta'ala mon la kadhung ngobâ nasibbhâ sèttong orèng, ka'dinto bisa saka'dinto. Sè penting, kaulâ bân panjhennengngan è dâlem profesi napa bhâi, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan harus mantap dalam hati, ghulâ bân sampèyan ka'dinto akan menyampaikan pesan-pesan hikmah dâ' ka orèng laèn, sehingga bisa padâ ngajhâk dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kadhiyâ dhimèn, èngghi, dhimèn Kè As'ad, ka'dissa' cè' semma'an ka Kè As'ad, Kè Bagir, ka Rhoma Irama, èngghi, èmot sampèyan. Karena mungkin Kè Bagir, Kè As'ad nganggep bahwa Rhoma Irama bisa menyampaikan pesan-pesan keagamaan di dunia hiburan. Ghi mangkèn nèka? Nèka. Dhâddhi bi' ghulâ nèka, ma'lè bisa menyampaikan pesan-pesan agama, berada di mana saja, onjhângan nèng kamma, ajak mereka untuk bersama kita untuk menghadap kepada Allah. Amin. Kepada Yang Mulia Ustadz Haji Syukur untuk memberikan petuah-petuah agama, waktu dan tempat kami persilahkan. Bhârengngè Yuda, Bu. Èngghi. Yuda, soro kalowar.